Pini ingdeng 52 Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon kechengsi asai angdenglo, asai meklo, laso kechengsi asai angdeng along kangpu, laso kangpu amei along mei chari ponbom, ilitum kachinghon nei, ni kachethe nei, Karbi Cultural Society mate Karbi Riso Nimso, Karbi Riso Rong Aje, laso tiripi amei phu Umsing Bey akehai, lapen ke laso amei along nangchetongdun, ilitum kachinghon nei, ni kachethe nei, chu kedamtang kami alangli lamchak ateng pen, herere pin pen, alangli Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat atum akali Bharat kachari aron along ketok ta Article 244A mate hemprek nangpivek nangji pu kaningjedun Prime Minister, Home Minister, bang 543 athengno hemprek nangpichun unvek nangji, nangpichun pivek nangji pu alangli kaningjedun. MP Amarsing Tisso akehai, lapen ke laso amei along nangchetongdun, ilitum kachinghon nei, Karbi Recho Longsing Ronghang akehai, pen danglo, laso amei along nangchetongdun, Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso akehai, Deputy Speaker Abhijit Kro akehai, lapen anparta ilitum along nangkachetongdun, laso amei along, laso amei along nangchetongdun kechengsi amei phu Longse Timung akehai, Longse Timung akehai, pen danglo, ilitum along nangchetongdun Padma Shri Dhaneswar Ingti akehai, lapen anparta ilitum along nangchetongdun tiripi Central Committee Karbi Cultural Society General Secretary Sing Kro akehai, lapen ke laso amei along nangchetongdun, ilitum along advisor mate amei phu barim mate Karbi Anglong Autonomous Council along advisor Chandra Sing Kro akehai, advisor General Secretary barim Bidya Sing Rongpi akehai, General Secretary barim Soi Rongpi akehai, lapen ke abarim amei phu KCS Lawrence Teron akehai, lapen ke Founder General Secretary Karbi Youth Festival, lapen Karbi Cultural Society Roy Enghi akehai pen chenglok, ilitum along nangchetongdun Karbi Lammet Amei, amei phu Horsing Ingti akehai, lapen anparta ilitum along nangchetongdun je Amri Rongbong, lapen ke Dima Hasao, Chinthong Rongbong, Ronghang Rongbong, lapen ke dak nangchetongdun man pen kedo, kachophan aluhi kedo-an, Karbi Anglong Autonomous Council along kam klemdun, nangklemdun rapet, EM akehai akehai pidun, MAC akehai akehai pidun, abarim CEM Jotson Bey akehai, abarim CEM, ilitum along nangchetongdun Mujari Hanse akehai, lapen anparta, abarim EM Ruby Kumar Phangcho akehai pen chenglok, ilitum along Jala Sing Terang akehai pen chenglok, abarim EM, MAC kedo-an, lapen ke Karbi Cultural Society along kacherapdun abarim maiphu pen chenglok, konchunbang akehai pen chenglok, lun maiphu lapen kacherapdun abangphu bangphi kedo-an, lapen anparta pini Tiripi Karbi Cultural Society akonchunbang Sunil Tokbi akehai pen chenglok, Tiripi along kacherapdun abangphu bangphi kedo-an, lapen anparta Tirikam along kachepahemphupon maiphu Ritesh Enghi, konchunbang Richard Tokbi akehai pen chenglok, kacherapdun abangphu bangphi kedo-an, lapen ke pini neli kachinghon nai, neli kachethe nai, Karbi Anglong lapen angtan pen kevang Sonitpur pen chenglok, Bihali pen chenglok, lapen anparta Tezpur pen chenglok, Meghalaya pen chenglok, Biswanath pen chenglok, lapen ke Arunachal pen chenglok, kedo-an aKarbi jutang kachinghon, lunsepo lunsepi pen chenglok, duhoidi ujepi pen chenglok, lapen ke pini dak ingdeng phongkre ra hini Karbi Cultural Society pen kehokpon, kethikpon, Karbi Riso Nimso Rong Aje Katalon ingdeng phongkre ra hini along kachepatedun dak ahavar tin pen kevang, havar maiphu pen chenglok, konchunbang pen chenglok, havar along nangketun kachepate abangphu bangphi kedo-an, lapen jutang kachinghon abangphu kedo-an, aphrangsi neli jutang kachinghon akardom nangdunphan, ning aklong pen tene-onepin lapen lakha-onepin kachoro lapen kardom pajirlo. Jutang heno khei arje, lamet heno khei achethe, kachingrum heno khei ale, kali ma kana, don nanglitum. Lasi itum chingrum nangji, ning isipet pen, ingthin isipet pen itum eklai vet. Karbi Riso Nimso Rong Aje Katalon, Karbi People Hall along dak ningkan isi pen laso chetong rapsar, laso ko-an neli ning karong, eje itum chini nangji, Karbi atum ta khei kangthim, mo hai ilitum along je rat aphan kedengpon, mate object of the meeting lo welcome speech, maiphu alamthe pen Homsing Bey akehai ta penan alam pajirmi damlo. Ilitum aphan, ye Article 342 scheduling ateng pensi ST Hills pu ilitum abangke chipu ponlo. Lapen ke Article 244(2), halaso ateng pensi ilitum aphan autonomous council abangke ilitum abangke lok ponlo. Ilitum Karbi atum ta khei kangthim, emethang ijutang jubat pen chenglok, emethang elam eki pen chenglok, emethang pindeng sumpot pen chenglok, emethang ilun tomo, la-an ta ilitum do. Lapen ke ilitum ke traditional bangphan rong nangne, bangphan ilitum ke hayang nangne, bangphan rek nangne, ilitum ke rong nangne. Jutang ta bang bang jutang ason ilitum ke prekjek. Lapen ke ilitum lo kachepate asai angdeng tin tame kekan puno, lun barim puno, lapen ke ilitum along kekan tame ritnong chingding pen chenglok, nimso kerung pen chenglok, hacha kekan pen chenglok, ilitum abangke Karbi akhei atum ke rek nangne, ilitum ke choklim akhei. Karbi akhei atum ke customary law do, ilitum ke recho do, ilitum ke pinpomar do, ilitum ke habe do, purtimen do, lapen ke hima asar do, lapen ke ilitum ke rong asar do, lapen ke ilitum ke rong apasapi do, lapen rong amekar do, klengdun do, klengsarpo do, ilitum ke choklim akhei, lasi Karbi atum ke khei kangthim pu ke, ho British atum pen ilitum an kehok don nanglitum. Don nanglitum, pini laso achatai along ilitum kachetong along ke, party, dhorom, song chejongje pinsi, nangli ta Karbi, neli ta Karbi, nangli bi ta Karbi, neli bi ta Karbi, lati Karbi tangte Karbi pusi ilitum ning isipet pen, emethang ajutang jubat, pirthe achatai along kapachethangji aphan, eklai petsi ilitum do nangji pusi nangtum aphan, nangletum. Mohet maiphu, Karbi Cultural Society amaiphu, alangli kaningje ason thakthak si, non jutang, ilitum jutang dak katalon, je Karbi Riso Nimso Rong Aje, ningkan esek pen, party dhorom song chejongje pin pen, ilitum dak elong vet achatai along katalon ason thakthak si, Hemprek tame, ilitum ning isipet pen, party dhorom song chejongje pin pen, eklai vet jongsi dolok lok te, Hemprek ta emethang ekeng, emethang kacharjap, autonomous state ta longvekji pusi, neli laso tatai pen nangtumphan choningri tong nang. Ning isipet pen, ingthin isipet pen si eklai vet. Non ke ilitum, ye, Hemprek kehang asong ta dopik. Sita, ilitum chiti nangne, ilitum chevar nangne, chipu nangne, chesorsa nangne, je chesorsa lom te, chesorsa salom te kipu ason thakthak si, sining leng thok ta, emethang chero po. Lang kali atuta, eke garkong chero po. Sita, lasi emethang si cheroji. Sita Hemprek kehang. Laso lo ta, chipu totpik, chesorsa pikpik, ilitum ke Hemprek ke, anuttin Karbi avi along ta Hemprek nangji, anuttin Karbi Anglong kedo arat, akhai tin kedo barim, inglong aso atum an ke, emethang sola jong kachari ajakpo, long nangji pu non, jutang katalon, eklai vet kedo asonsi, Hemprek tame ilitum eklai vet jongsi ilitum harap vet pulong de ilitum longvekji pusi, nangtumphan neli laso pini kangpu, ingdeng phongkerai si, Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon, laso kechengsi arni along nangtumphan kachoningri. Don nangle atum, non ason ilitum chelang mepik, khei ilitum, Karbi atum ajutang, bang bang akhai ajutang ason prekchek. Bang bang ajutang ason ilitum prekchek, ke ilitum kelang me, ko ate, lasi pirthe achatai along kapelang unji aphan, pachir pirthe achatai along, pirthe inji along, laso ilitum ajutang jupa, anim rokom, emethang pindeng sumpot. Lahai alun tomo kapachethang nangji aphan ke, nang idet le arpu kali, nang idet le arpu kali, ladak Karbi Anglong kedo Karbi, ba angtan kedo Karbi, hoi inglong chipupe pin, Karbi idet Karbi atum, eklai vet jongsi ilitum, ilitum jongsi, laso ring pen ilitum eklai vet jongsi talon rap pen pulang te, pirthe achatai along ta, ilitum, laso, ilitum le chunji pusi nangtum, pini laso achatai pen neli nangchunji. Don nangle atum, apor dolo, mo pen ta dam dam ason si theklonglo, neli kaita pu-e, suri phokete, dorde nangji ma pu, suri to pia kehai kon chun dam pen, bidum chethan tha, lasi moning nangke, suri ke pipo, sita, lason kachingki kachethan le, lammet amei longlo, mate, laso kangpu amei longlo, itum jum pikpik ason, aphai atum chetheklong. Sita, non ove kiri atum si, laso kachingri angthek abang ke non ove kiri atum. Non college, university kachangli atum si, atum abang ke lahai abang ke, itum si pangcheng kon nangpo. Don nangle atum, jutang kachinghon apinpo kedo-an, jutang kachinghon arat kedo-an, lasi pini neli nangtum siksa ho, along tin ta kasiksa, aphrang aphrang atum, dak penang kam klemlo, CM akhai atum, Johnson Bey pen chenglo, Punjari Hanse pen chenglo, Doctor Jayanta Rongpi pen chenglo, ba Joyram Engleng, lapen ke hala Khorsing Ingti akhai, alangtum ta penang cherapdunlo tahai. Sita, halaso ta, dak Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon, isi kadore, tangka poisa kadore pen chenglo, akaprek kaprek asai angdeng tame, ko-an ma kechun nangji tame, ilitum chora ra bahalong tame, aphi an kedorde pen chenglo, han kedorde pen chenglo, lapen ke, kachopate atum tame, lang kave pen chenglo, alangtum kesang abahal ta, ili dak ke, as kesang bahan tame, tirpal pen chinglu, tirpal pen si chitip si, halaso bahalong kedo nang. Lahai theklong si, neli pherere pin pen, Karbi Anglong Autonomous Council pen, je dak kachopate atum aphan, ahavar tin atum aphan, council pen dak kimpuilo, lapen ke aphi theklonglo, council pen keraman tame, dak, Budget along hok ponlo, bang bom bang bom pen kuti 1 ke Karbi Anglong Autonomous Council pen pi ponlo. Lapen ke state government aphan ta ladak pai pon nangji, mate Karbi atum ajutang ke, jutang khai, jutang kangthir, laso kapehok ponji aphan, recognize aphan, neli ke Assam a Chief Minister aphan pangdak ponsi, chuning ke Karbi Riso Nimso Rong Aje Katalon ningkan isi aphan kuti 3 atangka atum aphan nangpilo ningkan vang. Don mangli atum, neli matha thulo. Karbi Anglong voreng vorsai keklem atum an, na, voreng vorsai keklem atum an, Karbi Anglong Teachers Association, Karbi Anglong Primary Teachers Association, Karbi Employee Association, Karbi Anglong Employee Association atum pen chingvai chingsai, chingki chethan pen ingsamjin alam don railo, ke Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan isi Karbi People Hall Taralangso along katalonji aphan one day basic pay, laso salary abang ke, one day basic pay salary abang ke Karbi Riso Nimso Rong Aje Katalon aphan pidunpo pu ateng pensi alanglitum ta ningkan 10 dolo nangpidun voilo. Lasi neli Karbi Anglong teachers kedo-an lapen anparta Karbi Anglong voreng vorsai keklem atum aphan an ta neli dak laso achatai pen neli ning aklong pen alangtum neli kachiningri ateng pen nangkroi dun apor alangtum aphan ning aklong pen alangtum aphan ta neli choro parpiklo. Don mangli atum, dak Karbi Cultural Society, Tiri Ti atum pen, chingvai chingsai pen, alangtum min pura lo pidunlo, je ilitum ajutang chupa, laso kachinghon, penan voreng vorsai keklem atum do, je dak Khoi kedo Karbi pen chenglo, Inglong kedo Karbi pen chenglo, Arunachal kedo Karbi pen chenglo, Meghalaya kedo Karbi atum ta, ali racham nangpidunji aphan aning hangpik. Seta, alangtum ke, je holiday longle je ajoine, dak, mate alangtum aphan, je government pen holiday, sumlor pen kipi ya pen ajoine, alangtum nangtum dida reti. Chief Minister akhai pen chingvai pensi, Tiri Ti atum pen memorandum pidun ateng pensi, non ke, la nithom abang ke, je dak, ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje ta isi holiday. Government of Assam a-calendar along holiday a-list ta dodun koklo. Don mangli atum, lang ya to. Don mangli atum, don neli kijutsi, don ya no tim ta, joran abahar si lam dia pansi chisik lo, laso kingen tu aja pate ta dolang, lasi ingsamjin pen, ladak, Karbi Riso Nimso Rong Aje Katalon, ingdeng throkkep ra hini, laso kechunji aphan, neli anutin mana chuningrilo. Lapen ke, dia, tangka poisa, Tiri Ti atum ta pilo, Tirikam atum ta pilo. Ta kijutsi abang ke, penan havar atum, tangka poisa kedore titi, bus bhara pilongle, lapen ke kecho kejut ke siksa to, lapen ke mudak damdet pen soi jara to, mate kachopate to, labang buang kedoan atum pen, choran ni om choran pen jipa bar sailongle det ti. Lasi pini neli kangdakpo, nangtum la chopate atum ningoi dak tahai, moning abang ke, ateran tinsi, kijutsi arni, Council pen lakh isi isi nangthom kipo nangthom po je kadokave. Lakh isi isi chok ipo. Lake Tiri Ti mate hang nelo, Tirikam mate hang nelo. Council pen hok lor pensi ateran tin aphan lakh isi isi nangtum aphan nangpele ponsi. Ili nangtum aphan pachinisi, puthot, nangtum katobe aphan, ning aklong pen, ajina ilun kewa, lapen ke pini, dan lun sepo, lun sepe atum ta, brake check alun, ilitum aphan nangparjo apot, alangtum aphan nangni, ning aklong pen, alangtum aphan choro parpiklo. Lasi kijutsi, anse, Karbi Riso Nimso Rong Aje Katalon, ingsamjin pen katalon kedoji aphan, neli Hemphu Mukrang pira si aphan, ana